Wah, nah. Allah, lah, kileak. Yo peralatan mete yo kileak. Nak kileak sayang. Yo semua nak pe. Nak pe semua. Dio. Ha. Allah, lah. Panak baru ko saya. Lai, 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 nah. Ni nak kaya baru, ni nak kaya baru. Nah. Nah, kami baru nak bisa ko lah. Ha, dia baru. Mata mau aku belek kileak. Ite tunangan. Laki. Lah, kami baru dio. Lah, tak tahu aja. Masih jangan masih kejumpa lah. Aku sih yuk ini masih. Lah, ko malah tu tunangan uku. Pukul min ko belek. Lah, kita tak. Kemana ada nang jual belum tunangan. Wah, wah. Cecep belek, lupa. Lah, bisa. Aku nak jual. Ada dekat. Lah, tahu gila. Aku nak anak tua. Dia masih belum tahu, belum tahu baru. Kau ya Allah, mana? Ngapa sih? Itu jadi aku. Baju aku lah jangan jual. Biasa saja. Ada dekat. Aja lo kono. Uku lo, mas kawin satu kerbau potong pendek. Wah. Pasar Bolmo. Woi. Awak lemo bidang, sapi lemo bidang. Nyawa kulo ko. Tentara lemo bidang, sapi lemo ikut. Woi, padeak kileak. Sapei lemo sa. Ini masih dari kelompok, masih ko perawa ke Wendy, ko yang jauh kurang. Lah.